بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وافتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه. الفصل الثاني, шоллагӀа дакъа ду хӀара. أفعال يتوهم أنها عبادة في كل حال. Тахан вай дуьйцун дерг, цхьацца белхаш бийца дӀадуьйлур ду вай, цхьацца йолу Ӏамалш. Даиманна массо а хьолехь и болх Ӏибадат ду аьлла мотта а моьттуш тарлуш, на самом деле даиманна Ӏибадат хуьлу ца бужу и болх. Цхьадолу хьелашкахь Ӏибадат хуьлу иза, цхьадолчу хьелашкахь Ӏибадат ца хуьлу иза. Вай дӀадаханчу дарсашкахь, урокашкахьа, Ӏарб маттахь а, шариӀат Ӏилман Ӏелам наха Ӏибадат бохучун дина хила долуш долу маьӀна хьадуьйцуш, дехха кӀорге боху хьабеара кхой хӀокху жайна яздинчо ма яздарре. ТӀаккха тахана хьалхара таллам хӀокху шолгӀа декъехьа, المبحث الأول السجود. Сужуд. ХӀун ду вай хӀара хьажа, вай ламазехьа лаьттах корта вухахь вай сужуд олу цунах. И сужуд дуьйцур ду вай. И сужуд даиман Ӏибадат ду я дац? Даиман Ӏибадат хилла сужуд дузуш дац. Дукха хьолехь Ӏибадат хуьлуш ду иза, хӀунда аьлча бусулба наха ламазехьа АллахӀ Далла сужуд деш долун дела. Цхьадолчу кӀеззиг хьелашкахь Ӏибадат доцуш лераман болх хилла дужу и сужуд. Вай шариӀатехь цуьнан хьукма хӀун ду? ДӀадаханчу умматийн шариӀаташкахь цуьнан хьукма хӀун ду? Вай тӀехула цу хьокъехь къамел даханчу дарсашкахь дина вай. Ва амма тахана углублённо эр ду-кх вай, детально, и сужуд бохуш йолу тема и къагор ю вай. Сужуд Далла Ӏибадат дарехь цул къегина болх бац аьлла. Масала, кхайкхар бохуш долу хӀума, тӀаваф дар бохуш долу хӀума, даьхнина урс хьакхар бохуш долу и Ӏамал, и хӀума, Ӏибадатан уггар чӀогӀа къегина явный маьӀна долуш дац уьш. Сужуде хьаьвсича, сужуда царний сравнить дичи, сужуд хьо гор вахана, ахь хьайн корта АллахӀ Далла хьалха вахьа а таӀийна, берш боху бу-кх и, Ӏамал ю-кх и. И сужуд самый къегина явление ю иза, Ӏибадатан тӀе нисвеш. Цундела уггар хьалха, и уггар чӀогӀа къегина Ӏибадатан тӀе нисвеш хилла йолу Ӏамал хьахош ю, иза а ца хилча, Ӏибадат, сужуд, даиманна Ӏибадат хила дужуш. ТӀаккха кхайкхаррий, тӀавафий, и саннаг даиманна муьлххачу хьолехьа Ӏибадат хуьлийла дац тӀаккха. Цуьнах Ӏибадат деш дерг хӀун ду? Ниет ду элира вай. Иза къегина хьадуьйцур ду вай. لقد تبين بجلاء, къегина вайн билгалделира, مما سبق معنى العبادة الاصطلاحية. Вай дӀадаханчу урокашкахь дийцина долчу магӀаршкахьа, Ӏибадат бохуш долчу деша шариӀат Ӏилмангахьа, языковой смысл йоцуш, шариӀат Ӏилмангахь, шариӀат Ӏилман терминологехьа Ӏибадат бохуш долчу деша маьӀна вай билгалделира. والتي, иштта и маьӀна дара иза вай билгалдаьлла долу, من أداها لغير الله تعالى أشرك وكفر. Дела воцчун кхечун и дичи, АллахӀ воцчун и Ӏибадат кхечун дичи, АллахӀ Делаца ширк динарг, куфр, керсталла динарг хуьлуш, и маьӀна дара вай Ӏибадатана билгалдаьккхинарг. ومن أداها لله تعالى كان عابدا له. АллахӀ Далла цо и Ӏибадат дичи, иза АллахӀ Далла Ӏибадат деш верг хуьлура иза. وقد اختلط الأمر على المخالفين في بعض الأفعال. Бакъду, вайн дуьхьал болуш болу оппоненташ, ваххабисташ, цхьаболу белхашкахь, адамо еш йолу цхьайолу Ӏамалшкахьа болх ийбелла царна, нийса тӀе ца кхуьуш. فعدوا أداءها لغير الله تعالى عبادة بغض النظر عن اعتقاد ونية فاعلها. Цара и цхьаболу белхаш хӀун дина хьуна аьлчи, и болх Дела воцчун кхечун бичи, оцу стеган нийете а ца хьожуш, цуьнан даган тешаме а ца хьожуш, цуьнан вероубеждение, Ӏакъидате а ца хьожуш, даиман массо а хьолахь и куфр, тӀаккха ширк лоруш дара цара иза. Дела воцчун Ӏибадат дар лорара цара иза. وبما أن هذه الأفعال قد صدرت من بعض المسلمين, тӀаккха и цхьаболу белхаш цхьаболчу бусулба нахера уьш эгаш хилчи, боху кхо: قام الوهابية بتكفيرهم, ваххабисташ царна такфир ди, واستحلال دمائهم, церан цӀий хьанал ди, وأموالهم, церан даьхни хьанал ди, ونسائهم, церан зударий хьанал би. Царах дӀакъаьстина уьш куфралле чу эгга, тӀаккха зударий битбелла церан. ТӀаккха кхечарна хьанал хуьлу боху маьӀна ду и. Церан даьхни кхечарна хьанал долу боху маьӀна хуьлу цуьнан. بل وتكفير من لم يكفرهم, им хьал, царна куфралла тӀе ца дожийнарг, царна такфир ца динарг, иза а кафир ву элира цара. Ахь кафир ву, ахь кафир ву ца аьлчи, значит, хьо цо дечу куфраллина хьо реза хуьлу, тӀаккха хьо кафир хуьлу боху маьӀна ду иза. Мел чӀогӀа тонкий, опасный хӀумаш ду уьш. ومن هذه الأعمال السجود. ТӀаккха оцу ваххабисташна нийса кхетам ца хилар бахьана долуш, шариӀат хьукм Ӏакъидат агӀонгахьара царна эделлачу белхеха сужуд ду баха. وقد بدأت بمسألة السجود, ша именно, къаьстина именно вопрос сужуда хьалха хӀунда даьккхина ша. لكونه أوضح وأجلى جزئيات العبادة. И сужуд долун дела, Далла деш хила долуш долчу Ӏибадатан юккъехь, Ӏибадат дукха дакъош ма дуй, царна юккъехь уггар тӀех къегина билггал дерг ду и Ӏибадатан тӀе нисвеш. Вай ма-аллара иза хьалхо, сужуд дарца, тӀаккха хьо Далла вахьтаьӀна, хьо Далла хьаставелла, уггар чӀогӀа, тӀаккха самое явное явление поклонению Аллаху субхьанаху ва таӀала, сужуд и долун дела, хьалха даьккхина ша. فقد قام بعض الجهلة من المسلمين على قلتهم ببدعة السجود للسلاطين أو لقبر النبي صلى الله عليه وسلم بقصد التحية والتكريم. Цхьаболчу бусулба нахах, жехӀил нах, Ӏилма шайгахь доцуш берш, иш кӀеззиг болуш шехь баха вай иза. КӀеззиг бу и нах. Цара паччахьашна и сужуд дар бидӀат дуй, и юкъадаьккхина цара. Делан элчан кашана цхьаболчара, кӀеззиг бен бац уьш. Уьша и сужуд дар бидӀат, и новшество, и юкъадаьккхина цара. بقصد التحية والتكريم, лерам бар, сий дар некъа тӀехь. Не Ӏибадат дар паччахьна, я пайхамарна, я цхьа Делан велина каш тӀе вахана. Иза вай шариӀатехь бидӀат ду иза. Куфр дац иза, цу ниета я оцу паччахьна, я пайхамарна, я валийна, я лераме таганна, я шен дений, нанний дойла цо и лераман сужуд. Иза куфр ца лору вай шариӀатехь. Цхьанне шариӀатехь ца лору и куфр. Хьан деган ниете хьаьжжина, хьан ниет ву хилла, царна Ӏибадат дан ниет ца хилла хьан. И дечун лерам бан, сий дан. Вай шариӀатехь иза бидӀат лерина. Куфр ца лерина. ТӀаккха Юсуп-пайхамар, Якъуб-пайхамар шариӀатехь дерг вай хьалха хьахадина, тахана кхин подробно аяташ, далилаш хьа а дохуш, муфассиронаш, толкователаш цу хьакъехь хӀун аьлла, иза подробно къаьстина хьадуьйцур ду вай. ودون اعتقاد الإلهية أو شيء من خواص الربوبية في أولئك السلاطين أو في النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу кӀеззиг бош болчу, жехӀил бош болчу бусулба наха паччахьна, я пайхамарна, я велина цара сужуд деш заман чохь церан ниет ца хилла, уьш делий бу аьлла, я Аллах Делан сифаташех цхьадолу сифаташ шайгахь долуш бу уьш аьлла. И ниет ца хилла церан. Вай ма-аллара, лерам беш, уважение, сий, иштта шайн оцу маьӀнингахь динарг цара дина долуш долу сужуд. ولم يقل أحد من المسلمين بأن سجودهم كفر يخرجهم من دين الإسلام. Цхьаммо бусулба стага ца аьлла хьуна бо, цара и дин, иштта дин дош долу сужуд, ислам динах ара воккхуш ша, куфрал ду иза, керстанал ду иза аьлла. مع القطع بكون ذلك بدعة ومن كبائر الذنوب. Вай чӀагӀдина дог тешийна, вай ала а олуш, Аллах Дела воцчун лераман нийятца деш долу сужуд, иза бидӀат ду, тӀаккха даккхийчу къинойх къа а ду. Но динах ара воккхуш куфр дац иза. لكن الوهابية يرون أن السجود لمخلوق سواء كان سجود عبادة أو سجود تكريم وتحية إنما هو شرك أكبر. Делахь бакъду ваххабисташ, сужуд Дела воцчун деш долу муьлхха хьолехь, лераман нийятаца дойла ахь и, я лераман нийят доцуш, Ӏибадатан нийятаца дойла ахь иза, муьлххачу хьолехь цара иза, ширк акбар, доккхах дош долу ширк лору цара иза. Церан жайнашкара церан имамаш бохуш долу къамел хьа а далур ду авторо вайна. فمن سجد سجود تحية لسلطان أو لنبي, лерам беш цхьана паччахьна сужуд динарг, я пайхамарна сужуд динарг, عند قبره, Делан элчан каш гергахь, فقد أشرك, цо Аллахь Делаца накъост ви хьуна, олу ваххабисташ. فقال الشيخ ابن عثيمين في فتاويه. Ибн Ӏусаймин бохуша, кхелхина иза, современный ваххабистийн имамашех церан уггар цхьаъ. Царна юкъахь мелла умеренный ву ала йиш йолуш, царна юкъахь массарел хьекъал долуш ву ала йиш йолуш, царна юкъахь массарел чӀогӀа Ӏилма ду ала йиш йолуш волчо боху, хӀинца кхуьнга ладугӀур ду-кх вай. ومن ذهب إلى قبر, цхьаъ вахча, боху Ибн Ӏусайминс, цхьана каш тӀе. Масала, ала дашна цхьана, цхьа Дела веллина цхьана авлияан зерате вахча каш тӀе. فسجد لصاحب القبر. Оцу каш чохь волчунна сужуд ди цо, боху, тӀаккха فهو مشرك سجد لغير الله. Иза мушрик ву хьуна. Делаца накъост веш верг ву хьуна иза, Аллахь воцчунна сужуд дина цо. والسجود لا يكون إلا لله عز وجل. Сужуд Аллахь Далла бен ца хуьлу боху Ибн Ӏусайминса, 24-й том ю цуьнан фатаваш яздина жайна, 224-я страница ю. И боху Ибн Ӏусайминс: значит, сужуд во всяких случаях, независимо от твоего намерения, лерабан деш вара хьо, вацара, абсолютно ша хьалаьцчи сужуд и Ӏибадат лору цара. Уьш боцчара, кхечара сужуд ша ма-дарра хьалаьцчи, иза Ӏибадат лоруш дац и. Цуьнах Ӏибадат деш деррига хьан даг чуьра нийят ду. ومن المعلوم, вайна девзаш долчух ду, известный долчух ду, أن السجود هو أجلى أفراد العبادة. Оцу Аллахь Далла деш долчу Ӏибадатанна дакъошха уггар къегина дош долу дакъа ду Ӏибадатан сужуд дуй иза. Сужуд, вай ма-аллара, Далла деш Ӏибадат дакъош дуккха ма ду, дуй? Далла Ӏибадат дерахь дуккха дакъош ду, марха ду кхобуш. Масала, хьаж ду, тӀаваф ду деш, закат ду луш. ТӀаккха тайп-тайпана дуккха баш-баш Ӏамалш ю. Ӏибадатан дакъош ду уьш. Виды поклонения. А сужуд, иза самый явный вид поклонения Аллаху, сужуд. وهو أجلى من الدعاء في كون عبادة. Даже деш долу доӀа дуй, цул а чӀогӀа къегина ду боху сужуд Ӏибадатан тӀенисварехь. Цхьаъ доӀа деш ву, цхьаъ сужудехь ву. Цаьршиннаха Далла Ӏибадат деш ву аьлла уггар чӀогӀа къегина билгалверг мила ву? До сужудехь воллуш верг ву-кх, хӀунда аьлча корта лаьттах дӀа а хьекхош, и воллуш волун дела. Ши куьг лаьцнарг амма Деле доӀа деш хила тарло, Дела воцчуьнга доӀа деш хила тарло, масала. Я доӀа ца деш хила тарло и вообще. فإن الدعاء يحصل من بعض الناس لبعضهم يوميا. ДоӀа дуй, кхайкхар дуй, дехар дуй, адамаш вовшен хӀора дийнахь, вовшен деш кхайкхарш ма ду, вовшен деш дехарш ма ду. И даиман Ӏибадат хуьлуш ма дац и тӀаккха. ولا يمر يوم إلا ويستغيث بعض الناس ببعض في حاجاتهم. Цхьа де дӀа ца долу нах вовшен гӀо ца лохуш, орца ца доьхуш, вовшен гӀо-накъосталла доьхуш, цхьа де дӀа ца долу. Шайн хьашт вовшен доьхуш. أما السجود فلا نرى الناس يسجد بعضهم لبعض. Амма сужуд дуй, вайна ца го-кх адам вовшен, масала, бусулба нах хьалаьцча адам вовшен сужуд деш ца го-кх, вайна ца гой? Значит, и сужуд Аллахь Далла деш долчу Ӏибадатан тӀенисвеш самый къегина явление ю иза, баха. والدعاء قد يكون من الأعلى لمن هو أدنى. ДуӀа цхьадолчу хьелашкахь хила тарло боху цо, лакхара волчо лахарчуьнга деш, масала, كدعاء الملك خادمه. Паччахьо шен хадим, шен слуга вуй, цуьнга кхойкхуш хиларе терра. ДуӀа боху, на самом деле, Ӏарматтахь цуьнан маьӀна кхайкхар боху маьӀниг ма ду. Кхайкхар. Массо а дуӀа Ӏибадат ма дац и, хӀора кхайкхар, иза Ӏибадат дац. ДуӀа талаб Ӏибада ду, талаб нида ду просто. ДуӀа Ӏибадатан хуьлуш дерг ду, просто кхайкхар Ӏибадат доцуш, кхайкхар маьӀнингахьа хуьлуш дерг ду. أما السجود فلا يكون إلا من الأدنى إلى الأعلى. Амма сужуд дуй, лахара волчо лакхарчун бен деш ца хуьлу боху, лайно элан, АллахӀ Далла. А важа кхайкхар дарий, дуӀа, дуӀа, دعا يدعو دعاء, кхайкхар бохуш дерриг. Иза лахарчо лакхарчуьнга, лакхарчо лахарчуьнга хила йиш йолуш ду иза. Слугано паччахьега, паччахьо шен слугага кхайкхар дан йиш йолуш ду. Ва амма сужуд лахарчо лакхарчун бен деш дац боху, то есть лайно шен элан. Цундела ду иза, и сужуд Ӏибадатан тӀе нисварехь уггар чӀогӀа шеца билгало йолуш йолу Ӏамал ю иза. ودعاء الناس بعضهم في حاجاتهم اليومية ليس فيه تذلل وخضوع في الغالب. Наха вовшенна шайн хьашт дехар кхочушдеш, ежедневные нужды вовшенна хьаха еш цигахьа, дукха хьолехьа кхин цхьа хьаставалар, цхьа чӀогӀа вахьтаӀар маьӀнингахь лела ма ца до иза боху. Хьажа, Ӏумараш, хилийтахь суна, хьало, машен езар суна. Вовшен гӀо-накъост деш цхьа, хаза, вахьтаӀан хьастуш ма ца дуй дукха хьолехь дехарш. أما السجود فلا ينفك عن الخضوع والتذلل. Ва амма сужуд дуй, и чӀогӀа хьастваларах деса ца хуьлу бохуш. Даимана сужуд хьаствалар маьӀнин цхьаьний ду хьун бах сужуд. فلذلك, цундела, يعتبر السجود أبرز عمل متعبد به. Цундела сужуд лоруш ду хьуна боху, шеца Ӏамал еш долу белхаш юкъахь уггар тӀех къегина дерг. Самый видный, явный, тӀаккха Далла Ӏибадат дарна тӀе нисвеш шеца и признак йолуш Ӏамал ю хьуна боху сужуд. فهل كل سجود، وهو أبرز المظاهر العبادية، يعتبر شركا؟ бо. Хаттар ду тӀаккха, и вай дерриг дийцинчул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀора массо сужуд дуй те боху тӀаккха? Ширк лоруш. И сужуд тӀех къегина Ӏибадат хиларна тӀе нисвеш, и маьӀна шеца долуш ду элира кхо и? Иштта и долуш шехь. ТӀаккха каждый сужуд является многобожием бо, ширком. Хаттар ду тӀаккха. إذا ثبت أن السجود لا يكون شركا إلا بقيد من القيود، فمن باب أولى أن تكون غيره من الأعمال العبادية ليست شركا دون ذلك القيد. Масала, сужуд бохуш долу хӀума, и вай Ӏилманца, вай хьабиллинчу бухаца сецна хилча, цхьа условие йолуш бен ма, цуьнах Ӏибадат ца хуьлу аьлла. ТӀех там болуш, тем более кхин йолу Ӏамал шуй, и условие ца хилчий, цуьнах Ӏибадат хир дац хьуна боху. فهو أوضح الأفعال العبادية وأجلاها وأعظمها في التذلل والخضوع. ТӀаккха и сужда, вай ма-аллара, Ӏибадатана беш хила болуш болчу белхаша уггар тӀех чӀогӀа къегина Ӏибадатан тӀе нисвеш Ӏамал ю иза. Но и сужуд ца хуьлу боху Ӏибадат с условием намерения. Ӏибадат дан ниет долуш ахь дичий бен ма, цунах, оцу сужудах Ӏибадат ца хуьлу боху, а кхидӀа йолу Ӏамал шари, уьш, тӀаккха кхайкхар, дуӀа бохуш дерриг, тӀаваф бохуш дерриг, истигӀасат, орца лахар бохуш дерриг, уьш тем более хир яц хьуна, и Ӏамал ша Ӏибадат хила дужуш, ниет ца хилча. قد بينت سابقا أن العمل العبادي لا يكون شركا إلا إذا قصد به التعبد. Вай хьалха билгалдинера, тӀаккха Ӏибадат деш хила йолуш йолу Ӏамал ширк ца хуьлу хьуна. Шеца Ӏибадат деш йолу Ӏамал, Ӏибадат хуьлуш йолу Ӏамал ширк ца хуьлу хьуна, цуьнан цхьаьни ахь Ӏибадат дан ниет дичий бен. АллахӀ Дела воцчунна ахь Ӏамал дӀахьовзийча, и Ӏамал ахь кхечунна йича, АллахӀ Далла еш Ӏамал ю, кхечунна ян йиш йолуш Ӏамал ю иза. Ахь кхечунна ян йиш ерг юй? Иза цуьнах ширк ца хуьлу, Ӏибадат ца хуьлу, ахь кхечунна Ӏибадат дан ниет дичий бен. أو اعتقد في المخلوق أحد خواص الربوبية والإلهية. И Ӏибадат дан ниет долуш вац хьо цунна, ва амма и сужуд кхечунна ахь деш хилча, АллахӀ Дела воцчунна. Но ахь дог тешийна, ахь и шена сужуд деш верг а Делан сифатех сифаташ ду цуьнгахь аьлла. Масала, ницкъ кхачар хуьлийла иза, рицкъ далар хуьлийла иза, Ӏилма хуьлийла иза. И санна, АллахӀ Делехь бен хила йиш йоцуш долу сифаташ цуьнгахь ду аьлла, ниет долуш, иштта тешна а волуш, ахь и Ӏамал цунна йичи, тӀаккха цуьнаха Ӏибадат хуьлу хьуна, ширк а хуьлу хьуна. والسجود داخل في هذه الأعمال. ТӀаккха сужуд вай юьйцуш хила йолуш йолчу оцу Ӏамале декъаш юккъехь цхьа дакъа ду иза. فالسجود, боху, сужуд, إذا أدي لغير الله تعالى على سبيل التعبد والتعظيم كتعظيم الله تعالى, нагахь санна и сужуд АллахӀ Дела воцчунна дахь, и Дела воцчунна Ӏибадат дар ниетехь, цунна Ӏибадат дан ниет долуш я, АллахӀ Дела вазвар санна, хӀара Деле вазва ниет долуш со цунна сужуд деш ву аьлла, оцу ниетаца цо сужуд дахь, أو باعتقاد شيء من صفات الربوبية والإلهية في المسجود له كان شركا. Я цунна Ӏибадат дан, я и Дела вазвар санна аьлла хьан даг чохь дацахь а, амма Делан сифаташ санна, цхьадолу сифаташ шегахь долуш ву иза аьлла, дог тешийна ахь цунна сужуд дахь, иза ширк ду хьуна, ахь АллахӀ Делаца накъост вар ду хьуна, иза куфр ду хьуна. ХӀунда, لأنه داخل في تعريف العبادة بالمعنى الأخص, хӀунда аьлча иза особый долуш долу Ӏибадатан маьӀна дарий, цу кӀел доьдуш хӀума долун дела. Вай общий, дуккха хӀума юкъалоцуш маьӀна ду элира Ӏибадатан. Особый, ал-ахас, цхьа особый долуш долу маьӀна ду Ӏибадатан. И хӀун маьӀна дара аьлча, особый долуш долу маьӀна, къаьсттина долуш долу маьӀна. И Ӏибадат ахь АллахӀ Далла дича, Далла Ӏибадат деш верг ву хьо, Дела воцчунна ахь и дичи, Далла оцунна Дела воцчунна Ӏибадат дар ниет царне, и ширк хуьлуш. Цигахь важный момент ю кхузахь, вайна хаийша, Ӏибадат общий маьӀна ду элира вай, особый маьӀна ду элира вай. Оцу и особый долуш долчу маьӀно, тӀаккха и цхьайолу Ӏамал шин кепара хила йиш йолу Ӏибадат хилла, я Ӏибадат доцуш. Цуьнах Ӏибадат маца хуьлу, цуьнах Ӏибадат маца ца хуьлу аьлла, вайна къастам беш дерг а особый маьӀна дарий, оцу Ӏибадате и маьӀна дарий. И хӀун маьӀна дара? Ахь шена и Ӏамал еш верг Дела ву, шен Ӏибадат дан хьакъ волуш. И Делан сифатеха, особый АллахӀ Делаца бен хила йиш йоцуш долу сифаташ, и качестваш, и уьш шеца йолуш ву, и ас цунна Ӏибадат дан ниетаца царне йо ас и Ӏамал кхунна аьлла, цо Ӏамал йичи, оцу ниеташца, оцу бехкамашца, оцу условешца, тӀаккха иза Ӏибадат хуьлий, дужу элира вай. И ниет цуьнан даций, вай дагардина долуш долу бехкамаш царне, тӀаккха иза Ӏибадат ца хуьлу. Даже масала вай деш хила долуш долу АллахӀ Далла бен дан йиш йоцуш долуш долу и ламаз, ниет ца деш, дӀа а хӀоьттина, Далла ламаз дан хьайн дага царне, Делан фарз кхочушдан ниет доцуш, ниет доцуш Ӏамал йи-кх ахь, Ӏибадат хуьлий цуьнах? Ца хуьлу. Далла сужуд ду аьлла Ӏибадат дан дагахь, хьайн ламазехь, и ниет доцуш ламаз ди-кх ахь, Ӏибадат хуьлий цуьнах? Ца хуьлу. Ниет, Ӏибадат Ӏадатах, обычный йолу явление, действие, цуьнан хьакъагош болх бу ният. ТӀаккха кхин хӀун ду аьлла ниято? Разный Ӏибадаташ ду-кх, фарз Ӏибадат ду, суннат Ӏибадат ду. Масала, Ӏийд ламаз ду, мархий, гӀурбан Ӏийд ламаз ду, фарз ламазна хьалхара суннат ду, тӀаккха фарз ламазна тӀаьхьара ду, ша фарз ламаз ду. Ӏибадат даржашкахь ду. Оцарна юкъахь долуш долу дарж хьакъасто оьшуш ду ният. Ас ниятий фарз ламаз аьлла. Ас ниятий суннат ламаз аьлла. Церан мартабата, церан даржа Ӏибадаташ юкъахь хьакъасто ният оьшуш ду. Ният чӀогӀа важный момент ю. Нияте хьажа везаш ву. أما إذا أدي لغير الله تعالى على سبيل التحية والتكريم لا بقصد التعبد فلا يعتبر شركا. Ва амма и сужуд АллахӀ Дела воцчунна дахь, дений, нанний лерам беш, я пайхамарий лерам беш, я паччахьий лерам беш, я цхьана веза волчу стеган лерам беш, Дела воцчунна сужуд ди-кх, лерам бар ният царний, сий дар ният царний, цунна Ӏибадат дан ният доцуш, иза Дела воцчунна деш Ӏибадат ца хуьлу, Дела воцчунна деш ширк ца хуьлу иза, куфр ца хуьлу иза. وهذا النوع من السجود, хӀара вид сужудах, хӀара дакъа ду вай дуьйцуш долу, лерамца деш долу. قد كان مشروعا في شرع من قبلنا. Вай хьалха дӀадахана хилла долуш долчу шариӀаташка хьанал хилла иза. Масала, Якъуб-пайхамар, Юсуп-пайхамар, церан шариӀатехь хьанал хилла иза. لكنه نسخ في شريعتنا المباركة بعد, вай беркате хилла долуш долчу шариӀатехь и хьанал хилар, цуьнан хьукма дӀадаьккхина вай шариӀато. Дуккха хӀуманаш ду вай шариӀато дӀадаханчу шариӀаташкахь хилла хьукманаш дӀадоккхуш, дохош. فمن قام بالسجود لغير الله تعالى تكريما له فقد وقع في محرم. Масала, цхьамма АллахӀ Дела воцчунна сужуд дича цунна лерам бар некъа тӀехь, цунна лерам бар ният царний, хьарам долчу хӀуманна чу вуьжу иза. Хьарам долу хӀума ду-кх цо динарг. ولا يقال أنه أشرك, цо ширк дина ца олу, хӀунда аьлча цунна Ӏибадат дан ният царний цо ца дина дела, Делан сифатех сифат ду аьлла цуьнгахь дог тешийна ца дина дела. ТӀаккха и Дела ву аьлла дог тешийна цо ца дина дела, ширк дац иза, ва амма даккхийчу къинойх къа ду иза, хьарам ду иза, бидӀат ду иза. Динах ара а ца воккху цо хьо. Тоба дан а деза ахь, цуьнах юхавала а веза хьо. Деле гечдар деха а деза. ولا يقال إنه شرك, ду эр дац иза. ولا يقال عمن لم يحكم بشركه إنه مشرك أيضا. И цунна ширк ду ца олу вай, и мушрик ву ца аьллачунах кафир, мушрик ца олу вай. بحجة أن من لم يكفر الكافر فهو كافر. ТӀаккха цхьаболчо довод ялор ю, кафиранна ахь такфир ца дахь, хьо кафир ву аьлла. Типа, оцу тӀе а доьгӀна, Дела воцчунна сужуд динарг абсолютно во всех случаях цунна нийте ца хьош, вахабиш ма-дарре, цунна такфир дан деза, цунна такфир ца динарг кафир ву бохуш долу цхьа правилан тӀе а доьгӀна, хӀума ала йиш яц боху. Иштта яц и правила. Муха-муха лело йиш йолуш яц и. Шен бух тӀехь лело езаш ю и, шен бакъонца лело езаш ю и. كما حكم الوهابية على معظم أهل الإسلام من العلماء والعوام, вахабиша, тӀаккха дукхах болуш болчу ислам ахӀлуна, бусулба нахана, Ӏелам нахана, юкъарчу нахана, цара такфир даре терра, вай такфир дан йиш яц хьо боху. أما كون السجود لغير الله تعالى بقصد التعبد شركا مما يوافقنا فيه الوهابية، فلا أحد ينكر أن من قام به أشرك مع الله تعالى في العبادة. Амма бакъду, Дела воцчунна Ӏибадат дар ният царний сужуд дича и ширк ду бохуш деррига, вахабисташ оцу тӀехь вай ойланца ойла нийса хӀоттаелла церан. Цхьа а да вац инкарло еш, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат некъаца, Ӏибадат нийятца Дела воцчунна сужуд дар ширк ду, куфр ду бохучун инкарло еш цхьа а вац, дан йиш йолуш яц бусулба стаг. وأما كون السجود لغير الله تعالى دون قصد التعبد ليس شركا في شرع من قبلنا. Ва амма сужуд, боху цо, и Дела воцчунна дина долу, Дела воцчун Ӏибадат дан нийят доцуш, лерам беш, цуьнан сий деш, тӀаккха дӀадаханчу шариӀатехь и ширк ца хилар. Якъуб-пайхамар, Юсуп-пайхамар церан шариӀатехь и ширк ца хиларо вайна хӀун гойту? فهذا يدل عليه السجود لأبينا آدم عليه السلام وسجود إخوة سيدنا يوسف وأبويه له. ДӀадаханчу, тӀаккха, шариӀаташкахь Дела воцчун лерамаца сужуд дар, и ширк ца хилар дуй? Цуьнан доказательство хӀун ю вай? Цуьнан тӀе нисвеш дерг хӀун ду? Малайкаш Адам-пайхамар сужуд дар ду, Якъуб-пайхамара а, тӀаккха Юсуп-пайхамар да волу, Юсуп-пайхамар вежарш а, оцу Юсуп-пайхамарна лерам беш сужуд даро гойту вайна, церан шариӀатехь и куфр ца хилар, и ширк ца хилар. ХӀунда аьлча цхьанне шариӀатехь ширк хьанал дан йиш йолуш дац. Ӏакъидат, вероубеждение, тавхьид, Дела цхьаъ вар, ширк, куфр, иза динах аравоккхуш доккха къа хилар, массо а шариӀатехь барт хилла сецна хӀума ду иза. И Дела воцчунна лерамаца сужуд дар, тӀаккха, и ширк хиллехьара, Дала Якъуб-пайхамарна а, Юсуп-пайхамарна а царна хьанал дийр ма дацара и. Оцо гойту, боху, иза массо а хьолехь АллахӀ Дела воцчунна сужуд дар ширк ца хилар. ХӀинца тафсир ахӀлуно, Къуръанан толковательш, цара хӀун боху хьовсур ду вай. قال ابن كثير في تفسيره. Ибн Касира, иза имам ШафиӀи мазхӀабехь а волуш, хьадис Ӏилмангахь хьафиз олучу даржехь воккха мухьаддис а волуш, Ибн Таймия, вахабисташ шайна сил дукха везаш волу, цуьнан мутаӀеллим хилла а волуш. Цуьнан тафсир дуьненан Ӏаламехь, исламски университеташкахь дуккха меттехь, прям Саудовская Аравехь цхьаьна, хьоьхуш а долуш, оцо хӀун боху хьовсур ду вай. Ибн Касиро боху, Дала къинхетам бойла цунах: وقال بعض الناس, цхьаболчу наха эли: كان هذا سجود تحية وسلام وإكرام. И малайкаш Адам-пайхамарна дина хилла долуш долу сужуд, Юсуп-пайхамарна цуьнан дас-нанас, вежарша дина хилла долуш долу сужуд, цхьаболчу Ӏеламнаха эли, и цара дина хилла долуш долу сужуд лераман маршалла хоттуш, сий деш сужуд дара хьуна иза. كما قال تعالى, АллахӀ Дала ма-аллара: بسم الله الرحمن الرحيم: ورفع أبويه على العرش. Юсуп-пайхамар шен да-нана оцу паччахьаллин трон, Ӏарш тӀе хьалдаьккхира и шиъ, وخروا له سجدا, уьш берриге вахьийгира боху, сужуде бахара уьш боху Юсуп-пайхамарна. وقال يا أبت, хӀай сан дада, элира тӀаккха Юсуп-пайхамаро, هذا تأويل رؤياي من قبل, хьалха ша хьуна, шена ган а гина ша хьуна дийцина долуш долу, тӀаккха, малх, бутт, тӀаккха седа уьш шена сужуд деш гӀенах дайна шена бохучунна, хӀара гӀан тидар хӀара ду-кх хьуна, аьлла цо. قد جعلها حقا, АллахӀ Дала бакъдина кхочушдира иза, аьлла. وقد كان هذا مشروعا في الأمم الماضية. Ибн Касира боху, и лераманна и сужуд дӀадаханчу шариӀаташкахь хьанал хилла иза. ولكنه نسخ في ملتنا. Вай динехь, вай шариӀатехь насх дина, дӀадаьккхина цуьнан хьукм, ца магдеш. قال معاذ, МуӀаза элира: قدمت الشام. Ша, сийлахь асхьаб, ша Шема хьавеара, فرأيتهم يسجدون لأساقفتهم وعلمائهم. Церан епископаш, церан керстанех дешнахана цара сужуд деш гира шена. فأنت يا رسول الله أحق أن يسجد لك. ХӀай Делан элча, аьлла-кх МуӀаз ибн Джабало, хьо тӀех хьакъ ву-кх хьайна сужуд дан. Церан, христианийн, жуьгтийн, церан динехь болуш болчара шайн мозгӀаршна, шайн дешнахана сужуд деш гичи, цара церан лерам беш гичи, Делан элча, цу кепара хьайна сужуд дан, хьайн лерам бан хьо сов тӀех хьакъ ма ву аьлла, сужуд дан пурба доккхуш ву и. فقال, Делан элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لولا كنت آمرا بشرا أن يسجد لبشر لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Ша омра дийр долуш хилча цхьанне дегӀе, цхьана дегӀана сужуд де аьлла, ша зудчуьнга, хӀусамнене, хьайн цӀийнан дена сужуд де аьлла омра дийр дара ша. من عظم حقه عليها. Оцу шен цӀийнан ден хьакъ оцу хӀусамнана тӀехь доккха долун дела. ورجحه الرازي. Имам Разичо и маьӀна тола а дина хьуна боху. Имам Разичо, муфассир вуй, Ибн Касирс боху и. ХӀара первый маьӀна ду оцу сужудан Ӏеламнаха хьадоккхуш дерг. Кхузахь МуӀаз ибн Джабал къамелехь хӀун билгалдолу вайна? Лераман деш долу сужуд, и ширк, и куфр ца хилар. И ширк, и куфр хиллехьара лераман деш дерг, сийлахь волуш волчу МуӀаз ибн Джабал, и мила ву? Пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллям, «أعلمكم بالحلال والحرام» МуӀаз ибн Джабал, асхьабаш юкъахь, и исламское право, фикъхул ислами, хьарам-хьанал де къасторехь уггар чӀогӀа Ӏелам стаг МуӀаз ву аьлла, элчано хастийнарг ву-кх и, алейхиссалату вассалам. И ширк, и куфр и хиллехьара лераман деш долу сужуд, МуӀаз Делан элчане эр ма дацара. И хиллехьара, допустим, МуӀазан хууш ма хилийта и, лераман деш дерг, ала дашна, иза Ӏибадат ду Дела воцчунна деш, куфр, ширк ду иза аьлла. Делан элчано, алейхиссалату вассалам, ма ца боху цуьнга: «ХӀан-хӀа, МуӀаз, лераман делахь а, и Дела воцчунна дан мегаш дац хьуна, и ширк ду хьуна, иза куфр ду хьуна». И магийна хиллехьара, ша цхьаьнга омра дийр долуш хиллехьара. А ширкаца Делан элчано омра дайш ма яц цхьаьнга, яций, зудчун хьайн цӀийнан ден сужуд де аьлла. Значит, и лераман деш долу сужуд, иза ширк ца хилар оцу къамело къагош ду. Значит, ваххабиша нийса кхеташ бац сужуд бохуш долчу масъалатах, оцу хаттарах. Царна массо а хьолехь и Ӏибадат ду моьтту, а и бакъ дац. Бакъ ца хилар Ибн Касирс вайна тӀаккха къеггина хьадалош ду. МуӀаз ибн Джабалан къамелехь вайна и къегина билгалдолуш ду. Делан элчано деллачу жоьпехь вайна и къегина билгалдолуш ду. وقال بعضهم, боху Ибн Касира, цхьаболчу Ӏеламнаха, и цара дина долуш долу сужуд дарий? Адам-пайхамарна малайкаш дина долу сужуд, Юсуп дас-нана, вежарш Юсупан дина долуш долу сужуд, цхьаболчара муха маьӀна даьккхина цуьнан? بل كانت السجدة لله وآدم قبلة فيها. Сужуд Далла деш дара, боху, оцу малайкаш. Адам-пайхамар как къилба дара, боху. Вай ламазехьа ХьажцӀина тӀе а доьрзий, вай Далла сужуд даре терра, ХьажцӀа къилба а долуш. كما قال: أقم الصلاة لدلوك الشمس. Малх нисса юккъехь саца а сецций вахьа болуш йолу, бузехьа вахьа болуш йолу хан юкъа, делкъа ламаз хан хуьлуш йолу хан, эццехьа ламаз дӀахӀоттаде ахь аьлла, нах, бусалба нах къилбехьа а боьрзий, ламаз ду дӀахӀоттош даккха. وفي هذا التنظير نظر. Ибн Касира боху, цара дина долуш долчу маьӀнингахь ойла еш, хьажа веш, под критику кӀел доьдуш хӀума ду иза, боху. والأظهر, тӀех къегина нийса дериг оцу шина маьӀнеха, أن القول الأول أولى, вай хьалхара далийна дош дарий, цара лераманна Адам-пайхамарна сужуд дина цара, Юсуп-пайхамарна лераманна сужуд дина цара. Не Далла сужуд дина уьш къилба а долуш, а непременно, тӀаккха непосредственно Адам-пайхамарна сужуд дина, Юсуп-пайхамарна сужуд дина. Но не Ӏибадатан сужуд. Дела воцчунна Ӏибадат дан йиш ма яций церан. Лераман сужуд ду иза. И маьӀна тӀех къегина долуш, бакъ хиларехь, нийса хиларехь, цу шина мнениех и гӀоле ду, боху имам Ибн Касирас: والسجدة لآدم إكراما وإعظاما واحتراما وسلاما. Адам-пайхамарна дина долуш долу сужуд цунна лерам беш, и вазвеш, цунна сий деш дара хьуна, боху. وهي طاعة لله عز وجل, иза АллахӀ Далла муьтӀахь хилар ду иза, لأنها امتثال لأمره تعالى, Делан омранна муьтӀахь хилар долун дела. وقد قواه الرازي في تفسيره, имам Разичо шен тафсирахь хӀара мнение чӀагӀйина. وضعف ما عداه من القولين الآخرين, цхьа кхин ши дош дуй Ӏеламнаха, тафсир охӀлуно дина долу, и заӀиф ду, гӀийла ду аьлла снеттина имам Разичо. وهما, и хӀун ши дош ду? Кхин ши дош. وهما كونه جعل قبلة إذ لا يظهر فيه شرف. И Адам-пайхамар как къилба дича, Далла сужуд дарехь, оцу Адам-пайхамаре иштта къегина сийлалла гучу ца йолу, боху. Декъа цӀена лераман цунна сужуд динчу санна. Эццахь Далла деш долу сужуд дуй, иштта хир дара и тӀаккха. والآخر, шолгӀа маьӀна, имам Разичо къобал ца деш дӀадаьккхина долу: أن المراد بالسجود الخضوع لا الانحناء ووضع الجبهة على الأرض. Цигахь лууш хила долуш долу сужуд вахьта Ӏар доцуш, вахьта Ӏар доцуш, хьаж лаьттах тухар доцуш, просто муьтӀахь хилар некъа тӀехьа, покорность бохуш долчу некъа тӀехьа, иштта хьаставалар некъа тӀехьа дина хӀума дара хьуна, боху, кортаца лаьтта сужуд дар боху дуй, иза дацара хьуна, боху. Иза, وهو ضعيف كما قال, иза гӀийла ду, боху, и мнение. То есть у нас тут получается кхо дош ду вай. Цхьа дош толийна имам Разичо, Ибн Касирс, и санна кхин дуккха муфассирунаша. И билггала малайкаша Адам-пайхамарна, цунна лерам беша, шайн хьаж лаьттах тухуш, Юсуп-пайхамаран вежарша шайн хьаж лаьттах тухуш, оцу Юсуп-пайхамаре лерам беш дина сужуд дара, боху. ШолгӀаниг а къобал ца деш, заӀиф ду, гӀийла ду аьлла, дӀатеттина йолу мнение хӀун ю? Сужуд АллахӀ Далла деш дара, Адам как къилба санна дара, боху. Иза а гӀийла лерина кхо. КхоалгӀа мнение, и сужуд вахьта Ӏар доцуш, лаьттах корта тухар доцуш, иштта лерам бина, Далла муьтӀахь хилар некъа тӀехь дина хӀума дара иза, боху, кхин совнаха хӀума дацара, боху. И шолгӀа, кхоалгӀа дош долу дош гӀийла ду аьлла, Ибн Касирс, имам Разис стаьттина дӀадаьккхина. وأما كون السجود قد نسخ في شريعتنا, амма сужуд вай хьалаьцча вай шариӀатехьа, цуьнан хьукм лелаш доцуш, мегаш доцуш, Дела воцчунна лераман сужуд дар. فقد جاءت نصوص كثيرة تدل على حرمة, дуккха текст шариатский яхкина, и хьарам хиларна тӀе нисвеш. فمن قام بالسجود لعالم, масала, цхьамма цхьана Ӏеламстагана сужуд дича, أو حاكم, я цхьана паччахьан сужуд дича, أو قبر, я цхьана кашан сужуд дича, أو زوج, я шен цӀийнден зудчо сужуд дича, فقد ارتكب أمرا محرما من الكبائر, даккхийчу къинойх къа ду-кх цо латийнарг. لكن هذه الحرمة ليست ناتجة عن كون عبادة. Ну, и хьарам хилар, и Ӏибадат ду аьлла дац хьуна и хьарам хилар. И сужуд цу хьолехь, лерам беш дина долу сужуд, и Ӏибадат ду аьлла хьарам хилла дац и. بل لأن النص جاء بتحريم السجود للمخلوق, вай текст яна шариатский, Дела воцчунна сужуд дар хьарам дар ду аьлла, хьарам ду аьлла. ومما يدل على ذلك, оцу маьӀнина тӀе нисвечаха, то есть шариатский текст хьаялар ю кхо, Дела воцчунна сужуд дар хьарам ду аьлла. ما روى ابن ماجه في سنن, шен Сунан чохьа Ибн Маджа, кутубу ситта, ялх коьрта вай хьадисийн жайна юкъе вогӀуш ву кхин Ибн Маджа воцчу кхечо, عن عبد الله بن أبي أوفى. Ӏабдуллах ибн Аби Авфа. Ӏабдуллах дийцина. Ибн Аби кӀант. قال, цо элира, لما قدم معاذ من الشام, хӀинца вай хьалха хьахийна долуш долу хьадис дуьйцур, МуӀаз ибн Джабал Шемара хьавеанчу хенахь, سجد للنبي صلى الله عليه وسلم. Цигахь и сужуд дан пурба доккхуш санна, иштта риваят некъ бара вай бена, кхузахьа сужуд дина боху пайхамарна, عليه الصلاة والسلام، قال: «ما هذا يا معاذ؟» «ХӀара хӀун ду?» аьлла, тӀаккха аьлла пайхамаро, хаьттина шена сужуд дича цо. قال: «أتيت الشام», Шема ваханера ша, Шема махка ваханера ша. «فوافقتهم يسجدون لأساقفتهم وبطارقتهم». Церан патриархаш, епископаш, шайн мозгӀарш, молланашна цара сужуд деш гира шена. «فوددت في نفسي», тӀаккха шен даг чохь лиира шена, «أن نفعل ذلك بك». Цара шайн молланаш беш болу лерам, хьан лерам бан даг чохь лиъна вара ша. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира тӀаккха: «فلا تفعلوا», ма делаш иштта. «فإني لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لغير الله», ша омра дийр долуш хиллехьара, Аллах Дела воцчунна кхечунна сужуд де аьлла, «لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Зудчуьнга эр дара ша хьайн цӀийнден мерчун омра сужуд де аьлла. «والذي نفس محمد بيده», Мухьаммад пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен дегӀ, са керахь долуш волчу Аллах Делах дуй бу ша: «لا تؤدي المرأة حق ربها». Хусамнана шен АллахӀ Дела хьакъ кхочуш дийр ма дац, «حتى تؤدي حق زوجها», шен цӀийнан де хьакъ кхочушдаллалц. ولو سألها نفسها وهي على قتب لم تمنعه. Иштта, тӀаккха шена муьтӀахь хила йиш йоцчу хьолехь муьтӀахь хилча, муьтӀахь хила еза боху маьӀнехь чӀагӀдеш аьлла ду иза, кхузахь дош долу лафза, цхьа декъацӀенна мутаӀеламаш, Ӏеламнах бен ладугӀуш бацахьара, кхунна къеггина маьӀна доккхур дара вай, делахь кхунна лууш дерриг чӀогӀа муьтӀахь хила еза бохург ду хусамнана шен цӀийнан дена. ومعلوم أن سيدنا معاذ من كبار علماء الصحابة. Вайна хууш ма ду боху, МуӀаз Делан Элчанан сийлахьчу баккхийчу асхьабех, Ӏеламнахах, баккхийчу Ӏеламнахах и хилар. Делан реза хуьлда царна массарна. وهو عالم بحدود العبادة والشرك ومعيار كل منهما. МуӀаз ибн Джабал ва ма ву боху Ӏибадат маьӀна хууш, ширк маьӀна хууш, цаьршиннан критерий, Ӏибадат дерг, доцург хьакъасталуш йолу правил, цуьнан чёткий определение хууш ма ву иза боху. فلا يتصور أنه كان جاهلا بحقيقة العبادة. Цхьанне кепара представить дан йиш йолуш дац боху, МуӀаз ибн Джабал вуй, цунна Ӏибадат бохучун маьӀна ца девза аьлла. وأن صرفها لغير الله تعالى شرك. И Ӏибадат Дела воцчунна дича, и ширк ду бохуш долу хӀума цунна ца хаьа аьлла, цхьанне кепара представить дан йиш йолуш дац. إلا أنه سجد للنبي صلى الله عليه وسلم تكريما له. Бакъду боху, Делан Элчанна лерам беш сужуд дина-кх цо. فلم يقل له النبي صلى الله عليه وسلم أن يجدد إسلامه أو أن فعله شرك بالله. Делан Элчано цо аьлла цуьнга, ала ма ца аьлла цуьнга боху МуӀазе: «Хьайн ислам дин карладаккха, тоба де, ахь динарг ширк дара хьуна. Хьо динах араваьллера хьуна, ахь динарг куфр дара хьуна», аьлла, Элчано ала ма ца аьлла цуьнга, عليه الصلاة والسلام. И хиллехьара, и билгалдаккхар Элчанна тӀехь важиб ма дара Далла гергахь. Важиб дерг Делан Элчано дуьтуш ма вац, صلى الله عليه وسلم. بل نهاه عن هذا الفعل مما يدل على حرمته فقط. Делан Элчано нахӀи дина цунна, ма делахь иза аьлла. И хьарам хиларна тӀе нисвечу кепара. И ширк, и куфр хиллехьара, Делан Элчано къагор дара боху, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха и ширк, и куфр, Ӏибадат маьӀнаш ца хууш ма вац боху МуӀаз, и муджтахӀид даржехь, Ӏилман уггар лакхара дарж ду иза, царех цхьа Ӏелам стаг ма ву. Цо хӀун гойту вайна? Лераман дин хила долуш долу сужуд, иза Дела воцчунна дина Ӏибадат ца хилар, АллахӀ Делаца накъост вина ца хилар, и хьарам хилар, вай шариӀатехь мегаш ца хилар, и билгал долу вай кхул хьалха хӀинца дийцина долуш долчу шина хьадисаца. وروى الإمام أبو داود في سننه, имам Абу Дауд далийна шен Сунан чохь, والحاكم في المستدرك олучу жайнахь, Мустадрак чохь Хьакимс далийна, وغيرهما, и шиъ воцчу кхечо далийна, عن قيس بن سعد رضي الله عنه. СаӀд кӀант Къайс ву асхьабех, Делан реза хуьлда цунна, цо боху: قال: أتيت الحيرة فرأيتهم يسجدون لمرزبان لهم، فقلت: رسول الله صلى الله عليه وسلم أحق أن يسجد له. Иза иштта Хьират олучу метте а вахана, цунна гина-кх тӀаккха, цигахь болуш болу шайна хьалха ваьллачунна сужуд деш дайна-кх цунна. Ша элира боху тӀаккха: «Делан Элча тӀех хьакъ ву-кх шена сужуд дан. Хьан кхара шайчера иштта лерам беш хилчи, вай Элча лерам ма беза», аьлла. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу веара ша боху Къайсо. فقلت: إني أتيت الحيرة فرأيتهم يسجدون لمرزبان لهم، فأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أحق أن يسجد لك. Ша иштта циге ваханера, цигахьа шайна хьалха ваьллачун сужуд деш байра шена уьш, хьо тӀех хьакъ ву-кх хьайна сужуд дан, элира. قال: أرأيت لو مررت بقبري أكنت تسجد له؟ ТӀаккха пайхамаро хаьттина кхуьнга: «Шен кашана хьо тӀехволуш, шен каш долчехь хьо кхаьчча, ахь шен кашана сужуд дийр дарий?» аьлла. قلت: لا, дийр дацара ша, элира Элчане, عليه الصلاة والسلام. قال, Элчано элира тӀаккха: فلا تفعلوا, ма делаш. Шена сужуд ма делаш. لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن. Цхьанне дега кхечун сужуд де аьлла, ша амр дийр долуш хилчи, зудчуьнга дийр дара ша хьайн цӀийнан дена, хьайн майрачун сужуд де аьлла. لما جعل الله لهم عليهن من حق. Аллаһ Дала оцу цӀийндайшна зударш лардан дезаш доккха хьакъ дуй и бахьана долуш. ومعلوم أن من طلب الشرك والكفر فقد كفر. Вайна хаьа-кх боху, куфралла, ширк лехнариг вуй, и дан гӀерташ верг, и доьхуш верг, иза куфр ма ду боху, ширк ма ду. فلو كان مجرد السجود والتكريم شركا لكان هذا الصحابي قد أشرك. Декъа цӀена сужуд ша хьалаьцчи, просто сужуд бохуш долу, и ша хьалаьцча лераман деш долу сужуд, и ширк хиллехьарий, и куфр хиллехьарий, и ширк, и куфрал лоьхуш ма вара тӀаккха сахьаби, тӀаккха и кафир хила везар вара. ولكان ينبغي على النبي صلى الله عليه وسلم أن يأمر بالتشهد وتجديد إسلامه. ТӀаккха Делан Элчан тӀехь важиб хир дара боху оцу сахьабичуьнга: «Хьайн ислам дин карладаккха, тоба де, юха иймане вола», – аьлла. И ца аьлла, значит, и динах араваьлла ца хилла. Цо динариг, то есть хьарам долуш долу хӀума ду, пайхамаро нисвина-кх и, Ӏалайхиссалату вассалам, вай шариӀатехь и мегар долуш дац аьлла. وقد عد الأئمة الفقهاء من المذاهب الأربعة. Вай суннитский диъ мазхаб чохь хьабогӀуш хила болуш болу имам Абу Хьанифат, имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад бин Хьанбал, оцу диъ мазхаб чохь хьабогӀуш хила болуш болу вай суннат лохлонан фукъахааш буй, Ӏелам нах буй. Цара, тӀаккха, سجود التحية من الكبائر, и лераман деш долу и сужуд дуй Дела воцчун, цара даккхийчу къинойх лерина иза. وجعله الأحناف كفرا صوريا لا حقيقيا. Хьанафи мазхабехь болчара реальный куфр ца лерина цара, куфраллин сурт лерина-кх цара и. Динах аравоккхуш долу куфр ца лерина цара иза. لكنهم لم يقولوا بكفر الساجد للمخلوق كفرا أكبر يخرج من الملة كما فعل الوهابية. Амма Абу Хьанифат мазхабехь болуш болчу Ӏелам наха динах аравоккхуш куфр ду ца аьлла цара иза, вахабисташа ма-аллара. Сурт ду цуьнан аьлла, куфраллин сурт ду цуьнан, но динах аравоккхуш реальность, сущность яц аьлла оцу сужуди, лераман деш долу. وعلماء المذاهب الأربعة ذهبوا إلى تكفير الساجد للصنم أو الشمس. ТӀаккха диъ мазхаб чохь хьабаьхкина болуш болу Ӏелам наха жӀарна сужуд деш верг, малхана сужуд деш верг, иза кафир ву аьлла цара. ХӀунда? لكونه أمارة من أمارات الشرك. Ширкан, куфраллин тӀе нисвеш билгало ю аьлла дела. ХӀунда аьлча и санам, и жӀар объект поклонения ю иза. Малх цхьаболчу нахана гергахь объект поклонения ю иза. Малх делавина лаьцна нах бу, жӀараш, идолаш делавина лаьцна дуккха нах бу. Царна деш долу сужуд, иза уже и диъ мазхаб чохь сецна даьлла ду, иза ширк ду, иза куфр ду аьлла. ХӀунда боху цара, من أمارات الشرك, иза признаков ширка и долун дела. لا لكونه عبادة لذاته. Оцу малхана, тӀаккха оцу жӀарна деш хила долуш долу сужуд дуй, и само по себе и сужуд дац и Ӏибадат. Но признак ю иза ширкан тӀе нисвеш, хӀунда оцу жӀарна хьалха и деш долун дела. Оцу малхана и деш долун дела. Малхана, объект поклонения йоцуш кхечунна деш хилчи, иза ширканна признак и хир яцара, масала, дена-нанна динарг санна, паччахьан динарг санна, Юсуп-пайхамар динарг санна, Адам-пайхамар динарг санна, иза лераман тӀе нисвеш дара и. Ва амма жӀарна, идолан деш долу сужуд, малхан, цӀаран, огнепоклонникаш деш долу сужуд дан, иза ширкан билгалонах, признаках, признак ю и боху. Не потому, что и ша сужуд сам по себе и Ӏибадат ду аьлла, а потому что является признаком ширка. Цара объект поклонения ю, цунна хьалха, цунна и деш долун дела. Иза хӀунда ду иштта маьӀнингахь? إذ السجود لشيء قد عبد من دون الله تعالى دلالة كافية على كفر الساجد. ХӀунда аьлча и АллахӀ Дела воцчун Ӏибадат деш йолу объект поклонения яри, цунна и сужуд дар кхачаме далил ду хьуна боху, и сужуд деш верг кафир ву ала, цо деш дерг куфр ду ала, керстал ду ала. ولو كان السجود عبادة ذاتية، ولو كان السجود عبادة ذاتية ما حل في شريعة أبدا. Нагахь санна сужуд ша само по себе автономно и Ӏибадат хиллехьара, цхьанне шариӀатехь а Дела воцчун дар хьанал хир дацар хьуна иза. Инца вай тоьлуш хила дош долу маьӀна Ибн Касирс, муфассирийн имам Разис цӀарах билгал дира-кх вайна. Малайкаш Адам пайхамарна динарг лераман сужуд хилар, Юсуп пайхамарна динарг, цуьнан вежарш, цуьнан дас-нанас корта лаьттах тухуш. Иза лераман сужуд аьлла. И Ӏибадат хиллехьара, само по себе сужуд бохуш долу, и действие, и деяние. Во всяком случае, массо а хьолехь и Ӏибадат хуьлуш хилча, тӀаккха вукхара динарг, малайкаш Дела воцчун Ӏибадат динарш хир бара уьш, Юсуп пайхамаран вежарий Дела воцчун Ӏибадат динарш хир бара тӀаккха. И цхьаммо ца боху. فلو سجد شخص للصنم أو للشمس كفر. Цхьана стага жӀарна сужуд дича, малхана сужуд дича, цо динарг керстанал ду хьуна, динах аравелий, хӀунда? لكونه فعل فعلا يدل على اعتقاد إلهيتها. Цо цхьа болх бина дела, цо бина болуш болу болх хьанна тӀе нисвеш ву? Цо и жӀар а, и малх а, уьш дела бу аьлла, дог тешийна хиларна тӀе нисвеш. Признак. Цуьнан намеренина признак ю и. Цо шен дегӀаца хьагучуяккхуш йолу Ӏамал. Почему? Потому что и идол, и жӀар — это объект поклонения, куфр, АллахӀ Делаца ширк деш йолу объект ю иза. ТӀаккха ван-ван цунна сужуд ма диннехьа, значит, и цо Дела вина лаьцна хиларна тӀе нисвеш билгало ю хьуна иза боху. Цундела куфр ду хьуна, ширк ду хьуна иза. وكان ذلك دالا على استخفافه بشرائع الإسلام. Цо деш дерриге билгало хуьлу хьуна боху, ислам шариӀаташ цунна дайхетар, аттахетар. Куфр ма ду и тӀаккха. فإن اتخاذ الصنم والشمس آلهة, жӀар а, малх а царах делий бар, منتشر بين المشركين, мушрикийн юкъахь даьржина ма дуй? ЦӀеран Ӏибадат деш берш бу, малхан Ӏибадат деш берш бу, идолопоклонникаш бу, язычникаш бу. وسجودهم لها ناتج عن اعتقادهم بإلهيتها. Цара, оцу мушрикинаша, малханна, жӀарашна Ӏибадат дар хӀун бахьана долуш ду иза? Дера ду, цара уьш делий бу аьлла дог тешийна дела. Дела ву аьлла дог тешийна ца хилча, хӀун де деш ду Ӏибадат царна? وخلاصة الأمر أن السجود نوعان. Вай дийцина долуш долчу къамелан чулацам, сужуд шина декъехь ду хьуна. النوع الأول, хьалхара дакъа, سجود العبادة, Ӏибадатан сужуд, поклонение ду, وهو السجود بنية التعبد, иза Ӏибадат дар нийятца деш долу сужуд ду. Я, أو باعتقاد الإلهية, я и Дела ву аьлла, ахь шен сужуд деш верг дог тешийна, Дела ву аьлла дог тешийна деш. وشيء من خواص الربوبية, и массо а Делан сифатий, сифат шегахь ду аьлла дог тешийна вацахь, цхьадолу Делан сифатеха сифат шегахь долуш ву аьлла дог тешийна деш дерриг иза Ӏибадатан сужуд ду иза. فأداء مثل هذا السجود للمخلوق شرك أكبر. И санна сужуд, то есть Ӏибадатан деш долу сужуд, ахь Делан кхолламан дахь, иза доккхох долуш долу ширк ду хьуна, хьо динах аравоккхуш. النوع الثاني, шолгӀа дакъа ду сужудан. И хӀун ду? سجود التحية والتكريم. Ларам беш, сий деш, деш долу сужуд ду. وهو السجود لا بنية العبادة. И сужуд ду хьуна, Ӏибадат дар нийятаца а доцуш, ахь деш долу сужуд ду иза. ودون اعتقاد الإلهية أو شيء من خواص الربوبية. Дела ву аьлла дог тешна вац хьо, ахь лерам беш, сужуд деш верг вуй, я Делан сифаташеха особый качестваш ю аьлла дог тешийна вац хьо. فهذا السجود كان سائغا في الشرائع السابقة. И сужуд дӀадаханчу шариӀаташкахь хьанал хилла иза, لكنه محرم في شريعتنا, вай Делан элчан, عليه الصلاة والسلام, шариӀатехь хьарам ду иза. وإليك بعض نصوص الأئمة من المذاهب الأربعة في ذلك. Оцу маьӀнингахь сужуд шина декъехь хилар, Ӏибадатан сужуд хилар, лераман сужуд хилар, диъ мазхӀаб чуьра могӀанаш хьабоккхур бу вай тӀедогӀучу дарсехь, والحمد لله رب العالمين.